जेके मीडिया देखने वाले सभी दर्शकों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है और एक बार फिर से महिलाओं को, बेटियों को एक बार फिर से आज वुमेन्स डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और सुबह से ही हम एक प्रयास कर रहे हैं कि वो महिलाएं जो आज कहीं ना कहीं एक मुकाम पर पहुंची हैं, उनसे आपको मिलाया जाए, ताकि आप भी उनसे कुछ सीखें और आगे आने वाले दिनों में कुछ अच्छा करें समाज के लिए। लेकिन एक बार फिर कहूंगा कि आज के दिन ही महिलाओं को सम्मान नहीं देना है, बल्कि आपको हर दिन महिलाओं को सम्मान देना है। और आज कहीं ना कहीं हमारा भारत बदल रहा है, देश बदल रहा है। महिला सशक्तिकरण की हम बात कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी लगातार इस कैंपेन को आगे बढ़ा रहे हैं। लेकिन क्या वाकई में हमारे देश की महिलाएं सशक्त हो रही हैं? इसी के ऊपर तमाम चर्चा करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर गंगा शर्मा जी। इनसे हम विस्तार से जानेंगे, क्योंकि कोशिश हम यही कर रहे हैं कि आज उन महिलाओं से मिलाया जाए जो कहीं ना कहीं वाकई में सबके लिए एक इंस्पिरेशन भी हैं। तो मैम, आपको भी महिला दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और क्या कहेंगे, मैं महिला सशक्तिकरण की बात आज सुबह से ही कर रहा हूं और वाकई में हमारा देश बदल रहा है, इसमें कोई शक नहीं है और महिलाओं को सम्मान मिल रहा है। और आज महिलाओं की भागीदारी हर फील्ड में नंबर 1 पर देखी जा सकती है। तो मैं यहां से ही शुरुआत करूंगा कि क्या कहना चाहते हैं, वाकई में महिलाएं सशक्त हो रही हैं? नमस्कार ऋषि सर। ते मेरे दिक्खने आह्ले तमाम जेह्ड़े दिक्खा करदे न इसलै, सारें गी, तुसें सारें गी मतियां मतियां मुबारखां अज्ज दे शुभ दिन दियां। और अज्ज दा दिन गै निं, सारे जेह्ड़े एह् दिन चलदा ऐ, एह् मनांदा आवा करदा ऐ। और असेंगी सिर्फ इक दिन गै जेह्ड़ा ऐ नारियें दा दिन निं मनाना चाहिदा। और में माफी चाह्ङ, में जेह्ड़ी गल्लबात ऐ ओह् डोगरी च गै करङ। ते इस करियै डोगरी च गै तुसी गल्ल करगे ते मिगी अच्छा लग्गग। मैं हून एह् पुच्छना चाहना कि वाकई थुहानू लग्गा दा कि साढ़ियां मातृशक्ति जेह्ड़ी ऐ इसलै स्हेई मायने च जेह्ड़ा सशक्तिकरण महिलाएं दा होआ दा ऐ? मेरे ख्याल च जेह्ड़ा सशक्तिकरण ऐ, ओह् उस स्हाब कन्नै अगर गल्ल करचै कि सारें दा होआ करदा ऐ जां नेईं होआ करदा ऐ, ते जेह्ड़ा पासा ऐ ओह् 75 ते 25 च चली जाना ऐ कि 25% जेह्ड़ी महिला ऐ ओह् सशक्तिकरण च आवा करदी ऐ ते 75% आई बी जेह्ड़ी ऐ मार खा करदी ऐ। एह्दे च केह् ऐसी चीजां लग्गा दियां थुहानू कि हल्ले बी साढ़ियां महिलां जेह्ड़ियां न 75%, जेह्ड़ा तुस आखा दे ओ, हल्ले बी 25% पिच्छे न? उसदा कारण एह् ऐ कि जिʼयां में इक महिला कालेज च गै पढ़ा करनी आं इसलै, ते मिगी तकरीबन जिन्नियां बी बच्चियां मेरे कन्नै जुड़दियां न, ते ओह् मेरे कन्नै सिर्फ बच्चियां गै निं जुड़दियां न, ओह् उन्ने गै घर मेरे कन्नै जुड़े दे होंदे न, जित्थुआं मिगी उंʼदे घरै दे मसले, उंʼदे बच्चियें कन्नै होआ करदे जेह्ड़ियां चीजां न ओह् सामनै आंदियां न, जित्थुआं पता लगदा ऐ कि नेईं, जेह्ड़ियां चीजां अजें पूरे तरीके कन्नै होनियां चाहिदियां उस तरीके कन्नै नेईं होआ करदियां। ते जिʼयां अज्ज सारे आखा करदे न, "हैप्पी वीमेंस डे, हैप्पी वीमेंस डे", ते में सवेरे दा इक्कै सोचा करनी आं कि वाकया हैप्पी वीमेंस डे? Is it happy? एह् क्या सच्चें गै हैप्पी ऐ कि जां सिर्फ इक पंक्ति गै बनी गेदी ऐ कि इंटरनेशनल वीमेंस डे आई गेआ ते तुसी सारे इक फार्मेलिटी करी ओड़ो, आखी ओड़ो भई हैप्पी वीमेंस डे, कि तुसें बी महिला दिन दियां मतियां मतियां जां नारियें दे दिन दियां मतियां मतियां मुबारखां। अज्ज नारी गी तुसी माइक ते लेआ करदे ओ जेह्ड़ी सशक्त ऐ, जेह्ड़ी अग्गें आवा करदी ऐ, ओह्दी यात्रा ते इंस्पायर करग। ओह् कुतै ना कुतै जिसलै जुड़ी दी ऐ, कुतै ना कुतै इंस्पायर करदी ऐ, क्योंकि ओह्दी जर्नी ऐ, ओह् कुतै पुज्जी दी ऐ। उसी दिक्खियै 10 लोकें होर पुज्जना बी ऐ। पर ओह् लोक जेह्ड़े आई दबोए दा वर्ग ऐ, कचलोए दा वर्ग ऐ, कुतै जेह्दी आवाज गै जेह्ड़ी आई दब्बी दित्ती गेदी ऐ, ओह् लोक कुत्थै ऐ? मेरे ख्याल च नारी सशक्तिकरण जां महिला दिन मनाने दा तां गै फायदा ऐ जेकर अस सारे लोक जेह्ड़े सशक्त आं जां जेह्ड़े बड्डे बड्डे औह्दे पर जेह्ड़े बैठे दे न, जेह्ड़े साढ़े आस्तै डिसीजन लैंदे न, जिʼयां बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और केई स्कीमां चलांदे न, ओह् अज्ज दे सशक्तिकरण पर गै, महिला दिन दे मौके पर गै ओह् एह् कोशिश करन कि इस साल असें औरतें कन्नै होआ करदे, नारियें कन्नै होआ करदे, बच्चें कन्नै होआ करदे जेह्ड़े बी चीजां न, जेह्ड़ियां उʼनेंगी खराब करा करदियां न, उंʼदे आस्तै स्पीड ब्रेकर बना करदियां न, उʼनेंगी दूर करना ऐ। अगर मिगी लगदा ऐ कि हर साल सिर्फ इक दूए गी मुबारकबाद देने दे बजाए अगर एह् फैसला लैता जा कि असें इस बार इन्नियां चीजां जेह्ड़ियां अपने समाज चा दूर करनियां न, जिʼयां तुसी दिक्खा करदे ओ, मसाल दे तौरा पर कि तुसी हर जेह्ड़े क्षेत्र न जित्थै चुनाव बी अगर होआ करदे न ते चुनाव च बी महिला बधी चढ़ियै हिस्सा लै करदियां न, पर अगर तुसी ग्राउंड रियलिटी च आइयै दिखगे ना, महिला हिस्सा लैंदी ऐ, इलैक्शन बी लड़दी ऐ, पर कम्म उंʼदे घरा आह्ले करदे न। महिला अग्गें निं आंदी ऐ, घट्ट महिला अग्गें आंदियां न। क्यों? अगर महिला इलैक्शन लड़ी सकदी ऐ, क्या ओह् अपना कम्म निं करी सकदी? कुतै अगर कुतै बी मीटिंग बगैरा होंदी ऐ, महिला घट्ट जंदी ऐ, पुरुष गी अग्गें भेजेआ जंदा ऐ। क्यों? क्या महिला अगर इलैक्शन लड़ी सकदी ऐ, क्या ओह् अपनी जेह्ड़ी मीटिंग्स ओह् अटेंड नेईं करी सकदी? ते बड़ियां सारियां चीजां, जेकर अस अपनी जम्मू कठुए दी गै गल्ल करचै, नारियें दी असी गल्ल करने आं, ते साढ़ी बस्सां च किन्नियां सीटां जेह्ड़ियां न, ओह् आरक्षित न? लिखे दा होंदा, गड्डियां जिसलै पास करानियां, ओह्दे पर लिखे दा होंदा कि नारियें आस्तै सीटां आरक्षित ऐ। लेकिन तुसी रियलिटी दिक्खी सकदे ओ, क्या आरक्षित ऐ? नेईं ऐ ना। और इसदे इलावा बी केई चीजां न सर, जेह्ड़ी ऐ जिसलै अपने आले दुआले अस नजर मारने आं ना, ते दुख लगदा ऐ। ते फिर जिसलै इʼयै दे खास दिन आंदे न, जेह्ड़े वाकया साढ़े आस्तै खास होने चाहिदे न, ते उसलै इʼयै सवाल होंदा, क्या वाकया हैप्पी वीमेंस डे? Is it happy? लेकिन जिʼयां तुस गल्ल करा दे हे कि महिला अग्गें नेईं आ दियां, ओह् अपने घर आह्लें गी अग्गें करी ओड़दे न। क्या लगदा ऐ कि जिʼयां तुस आखा दे कि दबे कुचले लोक, जां फार फ्लंग एरिया च अस चली जाचै, उद्धर दियां महिलाएं शायद कुछ घट्ट पढ़ी दियां होङन शायद। एह्दे च तुहानू केह् लगदा कि वुमेन लिटरेसी उप्पर जोर देने दी जरूरत ऐ? सर, अज्ज दा जेह्ड़ा टाइम ऐ ना, तुसी पिछड़े कोला पिछड़े इलाके बी चली जागे ना, सरकार ने उत्थै कालेज बी खोह्ले दे, स्कूल बी खोह्ले दे, और पढ़ाई गी बी मुफ्त कीते दा ऐ कि हर बच्चा जेह्ड़ा ऐ, निक्के तबके कोला लेइयै उप्परले तबके तक पढ़ाई जेह्ड़ी हासल करी लै। लेकिन क्या शिक्षा सिर्फ असेंगी ओह् चीजां सखांदी ऐ कि अस सशक्त होई जाचै? क्योंकि अस ते ओह् कताबां पढ़ने आं जेह्दे च सशक्तिकरण दियां केई गल्लां नेईं औंदियां, ओह् लैसन गै निं ऐ। हून जिʼयां मसाल दे तौरा पर, जिʼयां निक्के बच्चे अज्जकल लैसन पढ़ा करदे न कि ग्रां केह् होंदे ऐ जित्थै टांगे चलदे न, ते अज्जकल दे बच्चे जेह्ड़े न, ओह् आखदे, "एह् ग्राएं च टांगे रेह् गै निं ऐ, इत्थै ते गड्डियां चलदियां, कारां चलदियां, केह् फर्क ऐ फिर शैह्रें ते ग्राएं च?" साढ़ी कताबें गी बी जेह्ड़ी ऐ, ओह् टाइम टू टाइम अपडेट करने दी लोड़ ऐ, तां जे जेह्ड़े साढ़े लोक न, जेह्ड़े साढ़े बच्चे न, जेह्ड़े साढ़े बच्चियां न, ओह् सशक्त होई सकन, ओह् अपने अधिकारें दे प्रति जागरूक होई सकन। मोर ओवर, राइट टू इक्वलिटी जां एह् सारे जिन्ने बी राइट्स बगैरा न, इंʼदी गल्ल जेह्ड़ी ऐ पोलिटिकल साइंस दे तैह्त ज्यादातर आंदी ऐ, जेह्दे च जेंडर इक्वलिटी, सोशियोलॉजी च चलिए, ओह्दे च आंदी ऐ। एह् विशे आम तौरा पर अंग्रेजी च पढ़ाए जंदे न, ते मता सारा तबका ऐसा तबका ऐ जिसी अंग्रेजी औंदी गै निं ऐ, ओह् इसी सिर्फ रटदा ऐ, सिखदा निं ऐ, रटदा ऐ। रट्टी रट्टियै ओह् पेपर पास करी लैंदा ऐ, ते सिर्फ पेपर पास करे कन्नै, इक डिग्री हत्थै च औने कन्नै, ओह् इक कागज ऐ, डिग्री इक कागज ऐ, उन्न कक्ख निं सिक्खेआ। जिसलै असें बच्चे गी जागरूक करना होग, ओह्दे अधिकार दे प्रति जागरूक करना होग, असें उसी पूरियां चीजां जेह्ड़ियां खोह्लियै समझाने पौनियां न। अज्ज जिʼयां में तुसें बोलेआ, दूर दराज ग्रां च स्कूल बी खोह्ले दे न। ओह् बच्चे जेह्ड़े पैह्ले असें जित्थै नहा पढ़ाई होंदी, असें उʼनेंगी अनपढ़ गलांदे हे कि ओह् अनपढ़ न। लेकिन अज्जकल दे बच्चे जेह्ड़े, ओह् पढ़े लिखे दे अनपढ़ न। क्यों पढ़े लिखे दे अनपढ़ न? क्योंकि उंʼदा इक गै मेन मोटो ऐ, सारें बच्चें दा निं, किश इक बच्चे दा मेन मोटो ऐ कि छड़ा रट्टा लाना, पढ़ाई करनी ते डिग्री लैनी। ते सिर्फ डिग्री लेइयै ते तुसी समाज च ना किश समाज दा उद्धार करी सकदे ओ, ना अपना करी सकदे ओ, कुसै आस्तै किश निं करी सकदे ओ। बिल्कुल। लेकिन अज्ज अस हर इक प्लेटफार्म पर महिलाएं गी लेइयै गल्ल करने आं कि महिला जेह्ड़े सशक्त होआ दियां न, लेकिन अज्ज बी अस कुछ कुरीतियां दिक्खने आं समाज च, और शायद मिगी लगदा कि एह्दे पर बी ब्रेक हाले तक नेईं लग्गा दी ऐ। महिलाएं उप्पर डोमेस्टिक वायलेंस जिʼयां होंदी ऐ, अत्याचार होंदा ऐ, ओह् अस पैह्ले बी पराने जमाने च दिखदे हे, हून बी अस दिक्खा दे ओह् चीजां। और पैह्ले बेटी गी इक बोझ समझेआ जंदा हा। तुहानू याद होना कि कोख च बी बेटी गी मारी दित्ता जंदा हा। एह् कुरीतियें कोला अस दूर ते होए ऐं, ओह् चीजां ते खत्म होई गेइयां, इक नमें दौर च अस आए, लेकिन शायद अत्याचार हल्ले बी होआ दा महिलाएं उप्पर। केह् आखना चांह्दे ओ? सर, साढ़े इद्धर जेह्ड़ी इक संस्कृत दी इक बड़ी शैल उक्ति ऐ, ओह्दे च आखदे न, "जत्र नार्यस्तु पूजन्ते रमते तत्र देवता", कि जित्थै नारी दी पूजा कीती जंदी ऐ, उत्थै देवी देवता दा वास होंदा ऐ। ते जेकर अस अपने पुरातन समें दी अगर गल्ल करचै, उत्थै नजर मारचै, उत्थै नारियें गी बड़ा सम्मान थ्होंदा हा। जिʼयां तुसी दिक्खो, अस आखने राधे श्याम, पैह्लें राधा, फिर श्याम। अस आखने आं लक्ष्मी नारायण, सीताराम। उत्थै पैह्लें गै उʼनें अपने कोला पैह्लें गै जेह्ड़ा ऐ, नारी गी जेह्ड़ा सम्मान दित्ते दा ऐ। नारी जेह्ड़ी ऐ, नर दी शक्ति ऐ। नर जेह्ड़ा ऐ, नारी दे बिना जेह्ड़ा ऐ, इʼयां गै अधूरा ऐ, जिʼयां कोई बेजान चीज ऐ। शक्ति जेह्ड़ी ऐ, ओह् नारी गै ओह्दी ऐ। ते जिसलै नारी गै शक्ति ऐ, ते जिन्ने चिर उसी गी तुसी नेईं समझगे कुछ, ते ओह् थुआढ़ा कुसै बी तरीके कन्नै जेह्ड़ा घर, ओह् नेईं चली सकदा। जिʼयां तुसें गल्ल कीती ऐ कि डोमेस्टिक वायलेंस बगैरा जेह्ड़ा होआ करदा ऐ, सर, डोमेस्टिक वायलेंस जेह्ड़ा ऐ, ओह् सिर्फ एह् निं ऐ कि केईं लोक गलांदे न कि "में ते अपनी जनानी गी कदें हत्थ निं चुक्केआ, में केह्ड़ा डोमेस्टिक वायलेंस कीता?" भई तू जेह्ड़ा सारा दिन उसी दिनै कोला लेइयै शामीं तक मां, भैन, धीऽ दी गालियें बिच तोला करदे ओ, गल्ल-गल्ल पिच्छें तुसी गालियां देआ करदे ओ और अपनी शान समझा करदे ओ कि असें फिर आखदे कि डोमेस्टिक वायलेंस कुत्थै ऐ? ओह् बी ते वायलेंस गै होआ करदा ना। फिर उसी निक्की निक्की गल्लें पिच्छें, जिʼयां कोई मसाल दे तौर पर अगर अस गल्ल नारी सशक्तिकरण दी करचै कि केईं महिलां जेह्ड़ियां नौकरी पेशा न, नौकरी करदियां न, नौकरी करियै जिसलै ओह् घरै च परतोंदियां न ते अज्ज रवाज चली चुके दा कि घरै आह्ला जेह्ड़ा ऐ फोन चलांदा रौंह्दा ऐ ते जनानी गी हुकम बी बराबर चला दा होंदा। जिन्नियां तेज उंगलियां चला करदियां होंदियां, उन्नी तेज जबान कन्नै हुकम बी चला करदा होंदा कि चाह् लेआ, पानी लेआ, ओह् लेआ। क्या ओह्दा मन निं करदा कि ओह् रसोई जाए, उट्ठे, बराबर करे? क्योंकि अगर नारी ओह्दे बराबर कंधे नै कंधा जोड़ियै बाह्र बी कम्म करा करदी ऐ, घर बी कम्म करा करदी ऐ, क्या पुरश दा कम्म निं बनदा कि ओह् बी अपनी नारी दी मदद करै? ओह्दे च जेह्ड़े पुरश दे घरै आह्ले न, जिʼयां ओह्दे सस्स सौह्रा न जां कुड़ी दे जो बी घरै दे जीव न होर, उʼनें बी चाहिदा कि अपने बेटे गी आखन कि भई तू बी नूंह् दी बराबर मदद कर। कीजे अगर ओह् गै पेई जाग, ओह् गै ढेई पौग, नूंह् जेह्ड़ी घरा दा चक्कर चलाने आह्ली ऐ, अगर ओह् गै डिग्गी पौग, उंʼदा घरै दा सर्कल ते चली निं सकदा। ते सर्कल उसलै गै चलग जिसलै इक फीमेल जेह्ड़ी ऐ ओह् स्ट्रांग बनियै खड़ोइयै ते बराबर कम्म करग। आखर ते ओह् बी ते इंसान ऐ, मशीन थोह्ड़ी ना ऐ ओह् कि जिसलै ओह् बाह्रै बी कम्म करियै ते घरै बिच आइयै कम्म करग। और दूसरा, जिʼयां तुसें बोलेआ कि डोमेस्टिक वायलेंस, एह्दे च इक चीज होर जोड़ना चाह्ङ। एह् तुसी एह् मत सोचेओ कि जेह्ड़ा डोमेस्टिक वायलेंस ऐ सिर्फ अनपढ़ कुड़ियें कन्नै होंदा जां जेह्ड़ियां घट्ट पढ़ी लिखी दियां उंʼदे कन्नै होंदा जां जेह्ड़ियां नौकरी पेशा नेईं उंʼदे कन्नै नेईं होंदा। नौकरी पेशा कन्नै बी होंदा ऐ डोमेस्टिक वायलेंस, लेकिन ओह् सामनै निं आंदी ऐ। सामनै क्यों निं आंदी ऐ? क्योंकि साढ़ा समाज अजें बी स्वीकार नेईं करदा ऐ इस चीज गी कि नारी जेह्ड़ी ऐ ओह् बाह्र जाइयै अपना मूंह् खोह्लै। इक तरफ असी जिसलै नारी सशक्तिकरण दी गल्ल करने आं, असी आखने आं कि नारी गी चुप नेईं रौह्ना, उसी बोलना ऐ, उसी आखना ऐ। अगर ओह्दे कन्नै किश जुल्म होंदा ऐ, उसी दस्सना ऐ। लेकिन रियलिटी च अगर जिसलै ओह् दस्सग ना, ओह् उत्थुआं गै पिच्छे होई जाग। क्योंकि ओह् कल्ली दी खड़ोती दी होग, सारा समाज इक पासै होग, जेह्ड़ा उसी थू थू करा करदा होग कि दिक्खो एह् कनेही जनानी ऐ, एह् ते संस्कारी गै निं ऐ, एह् ते दिक्खो अपने अधिकारें दे प्रति बोला करदी ऐ, एह् ते गलत बोला करदी ऐ, इन्न केह्ड़ी पढ़ाई कीती, एह्दा गै दमाग खराब ऐ। ते इस्सै कारण जेह्ड़ियां न मतियां सारियां जनानियां जेह्ड़ियां नौकरी पेशा बी हैन, उंʼदे कन्नै बी जुल्म होंदे, लेकिन ओह् बाह्र नेईं आंदे और खट्टी ओड़दियां उसी। लेकिन शायद एह् बिल्कुल इत्थै गै दुरुस्त होई जंदी कि महिलाएं दी इज्जत जेह्ड़ी ऐ सानूं करनी चाहिदी, मान सम्मान करना चाहिदा। महिला दी इज्जत, इज्जत जेह्ड़ी ऐ सिर्फ महिला दी निं होनी चाहिदी। में इस गल्ल कन्नै सैह्मत नेईं आं। इज्जत जेह्ड़ी ऐ पुरश दी बी होनी चाहिदी उन्नी गै, महिला दा बी होनी उन्नी गै चाहिदी, क्योंकि एह् दोऐ बराबर न। इंʼदे बिना सृष्टि गै अधूरी ऐ, सृष्टि दा चक्कर गै नर ते नारी कन्नै चलदा ऐ। इंʼदे दोनें दे बगैर जेह्ड़ा ऐ तुसी अग्गें नेईं बधी सकदे। अगर इक पुरश नारी दी इज्जत करा करदा ऐ ते नारी गी बी बदले च ओह्दी इज्जत गै करनी चाहिदी ऐ। जिʼयां मसाल दे तौरा पर में अपने कालेज, परेड कालेज कम्म करनी आं, ते साढ़े जेह्ड़े परेड कालेज च जेह्ड़े प्रिंसिपल न ओह् इक नर न। और बतौर इक नर ओह् हर इक फीमेल दी इन्नी रिस्पैक्ट करदे न कि मिगी निं लगदा कि साढ़े कालेज दी कोई बी जेह्ड़ी मेरी साथन प्रोफेसर्स न, मेरे कुलीग्स न जेह्ड़े, ओह् कोई, उʼनें बी कुसै गी बी इक सिंगल कुलीग गी जेह्ड़ा उंʼदे कन्नै ऑब्जेक्शन होग, ओह्दा घर, ओह् बी ते इक नर न, ओह् क्यों इन्नी इज्जत कमा करदे न? क्योंकि ओह् इज्जत देआ करदे न ते इज्जत लै करदे न। ते एह् दोनें पासें दा होंदा ऐ, इक पासे दा नेईं होंदा। बिल्कुल। यानी अस इʼयां आक्खी सकने कि भामें ओह् भैन ऐ, भामें ओह् बेटी ऐ, भामें ओह् नूंह् ऐ, भामें ओह् दोस्त, मतलब एह् सारे अगर रोल दिखचै महिलाएं दे, तो इक दोस्त ऐ। और शायद सोसाइटी इस्सै कन्नै ग्रो करदी ऐ। सर, तुसें इक बड़ा प्यारा शब्द बोलेआ, दोस्त, मित्तर। अज्ज दे टाइम पर इक महिला मित्तर जां इक पुरुष मित्तर, अगर इक महिला दा कोई पुरुष मित्तर ऐ ना, उसी साढ़ा समाज बड़ी गंदी नजर कन्नै दिखदा ऐ। क्या कृष्ण दा मित्तर कौन ही? ओह् कुसी मित्तर ऐ? राधा गी निं मित्तर आखदा। कृष्ण जेह्ड़े हे, ओह् द्रौपदी गी मित्तर आखदे अपने, ओह् उसी सखा आखदी ही। एह् मित्तरता जेह्ड़ी ऐ, पैह्ले दी चलदी आवा करदी ऐ। मित्तरता इक बड़ा खूबसूरत रिश्ता ऐ। साढ़े लोकें चा इंसानियत खत्म होआ करदी ऐ, साढ़े लोकें दा दिक्खने दा नजरिया बदला करदा ऐ, नजरां गंदियां होआ करदियां न, जिस कारण सानूं सामनै खड़ोते दे दो जीव जेह्ड़े ऐ, उʼनेंगी असीं इक्कै तराजू च तोलने आं। जिसलै असीं उʼनेंगी इक्कै पुरश ते कुड़ी दी मित्तरता जां महिला दी मित्तरता जां कुतै इक्कै जगह कम्म करा करदे दो साथियें दी मित्तरता, जिसलै असीं इक्कै तराजू च तोलगे, सानूं सब किश गंदा गै लग्गना। ओह्दे आस्तै जरूरत ऐ हर इक गी अपनियां नजरां साफ करने दी। जरूरी निं ऐ कि अगर तुआढ़ियां नजरां गंदियां न, ते अगले दा रिश्ता बी जेह्ड़ा ऐ, ओह् गंदा गै होग। बिल्कुल स्हेई, बड़ी अच्छियां गल्लां तुसें आखियां। लेकिन आखिर च में खत्म करने कोला पैह्ले एह् बी जानना चाह्न्नां कि अज्ज महिलाएं दी गै अस गल्ल करा दे आं। अज्ज इक पर्टीकुलर डे ते अस डेडिकेट कीता ना, लेकिन पूरा साल अस महिलाएं दी गल्ल करनी चाहिदी ऐ। लेकिन केह् लगदा, वाकई सेल्फ डिपेंडेंट इसलै महिलाएं होना शुरू होई दियां और हर फील्ड च अग्गें बधा दियां? पैह्ले इक होंदा हा कि बंदे गै अग्गें कम्म करदे हे, उʼऐ सारा सिस्टम बी चला दे, लेकिन अज्ज महिलाएं दी जेह्ड़ी भागीदारी ऐ ना, ओह् लगातार उंʼदे कन्नै बराबर होई दी ऐ। जी बिल्कुल, महिला दी भागीदारी बराबर होई दी ऐ और महिला जेह्ड़ी ऐ बराबर चला बी करदी ऐ, मूंढे कन्नै मूंढा बी मेला करदी ऐ। और लेकिन कुतै ना कुतै कमियां फिर बी रवा करदियां न, ओह् अग्गें नेईं आई सका दियां कुड़ियां। उंʼदे मां प्यो गी बी चाहिदा कि बच्ची जेह्ड़ी ऐ, क्योंकि इक तुसें गी निक्की हारी एग्जांपल देंग कि केईं मां प्यो सोचदे कि तू कुड़िये इत्थै केह् करना, जो किश करना अपने जाइयै करेआं। ओह् आखदी कि अपने जाइयै करेआं, मतलब में कुत्थै आं, मेरा वजूद कुत्थै ऐ? इस्सै करियै मां प्यो गी अपनी बच्ची दा ब्याह उसलै गै करना चाहिदा जिसलै ओह् थोह्ड़ी बहुती सशक्त होई गेदी होऐ, अपने पैरें पर खड़ोई गेदी होऐ। इन्ने चिर उसी अगले घर नेईं भेजना चाहिदा, क्योंकि तुसी ते भेजियै सोचदे कि साढ़ी जिम्मेदारी जेह्ड़ी ऐ मुक्की गेई ऐ। फिर ओह्दा केह्? ओह्दा कौन? ओह् कुत्थै ऐ? ओह्दा मतलब कि सारियां चीजां जेह्ड़ियां। और दूसरा, साढ़ी सरकार गी इक चीज चाहिदी, बड़े सारे मां प्यो न जेह्ड़े अपने बच्चे बच्चियां जेह्ड़ियां न निक्की उमरी च ब्याही ओड़दे न, बड़े निक्की निक्की उमरी च ब्याही ओड़दे न। ओह्दे कारण केह् होंदा, बच्चियां जेह्ड़ा अपना घर दा सर्कल बी चलांदियां, बच्चे गी बी जन्म दिंदियां, ते जिसलै उʼनें कंपटीशन एग्जाम आस्तै खड़ोना होंदा, ओह् जेह्ड़े नार्मल बच्चे न, जेह्ड़े अनमैरिड न, जिंʼदे सिरे पर जिम्मेदारी निं ऐ, उंʼदे बराबर जिसलै खड़ोती दियां होंदियां, ओह् उंʼदे बराबर जेह्ड़ा कंपटीशन लड़दियां न। ते सरकार गी बी चाहिदा कि उंʼदे आस्तै थोह्ड़ी हारी रिलैक्सेशन करी ओड़ै उंʼदे आस्तै। तुसी हर इक चीज गी रिलैक्सेशन दिंदे ओ, ओह् बी इक किस्म दा हैंडीकैप होई चुकी दियां न, क्योंकि उंʼदे कन्नै कम्म कराने दा कोई दूआ जेह्ड़ा ऐ, ओह् जरिया नेईं ऐ, लेकिन ओह् बी अपने सुखने गी पूरा करना चांह्दियां न। इʼनें फीमेल आस्तै इक रिलैक्सेशन बनदी ऐ, जेह्ड़ा अपना परिवार बी चला दियां, पढ़ा बी करदियां न, और अग्गें किश समाज आस्तै किश करना बी चांह्दियां न। बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ दा नारा में अज्ज इस हर टॉपिक उप्पर कुसै बी कन्नै बी गल्ल करां, में जरूर पुच्छा दा कि एह् स्लोगन कामयाब होआ दा ऐ? बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ सर कागजें च गै चला करदा ऐ। केई स्कीमां आंदियां न, कागजें च गै चलदियां, जेह्ड़ियां रेही जंदियां न। हर इस मौके पर अस चेता करने आं। हून में आई, में तुंʼदे नै गल्ल करनी, चली जाना। लेकिन मजा ते तां ऐ ना कि रियलिटी दे ग्राउंड बिच कम्म होऐ। जिसलै ग्राउंड बिच कम्म होना शुरू होई जाग ना, तुसी छोटा देआ बी इनिशिएटिव लैगे ना, तुस करी सकदे ओ। और कम्म होई बी क्यों नेईं सकदा, जिसलै साढ़ी पंचायत साढ़े उप्पर ऐ, साढ़े पंच, सरपंच, चेयरमैन और मोर ओवर इसलै डीडीसी बी। क्या तुसी हाल पुछदे ओ जां वोट दे टाइम पर गै आइयै वोट मंगदे ओ? तुसें अपने ग्रां किन्ने जेह्ड़े तुसें गोद लैते न? इसलै जरूरत ऐ जेह्ड़े साढ़े डीडीसी बने दे न, ओह् ग्रां गी गोद लैन और उंʼदा मुआयने करन। और इक जे घर-घर जाइयै अगर तुसी वोट मंगी सकदे ओ, ते घर-घर जाइयै तुसी इक बारी हफ्ते दा मुआयने बी करी सकदे ओ, ग्रां-ग्रां जाइयै, कि क्या कुसै गी कोई जेह्ड़ी प्रॉब्लम फेस ते निं करना पवा करदी, कुसै गी कुसै किस्म दी जेह्ड़ी समस्या ते निं आवा करदी। मिगी लगदा जिसलै हर कोई अपनी जिम्मेवारी समझग ना, ओह् क्या साढ़े उप्परले तबके दे लोक न, क्या अस आम लोक आं, जां कोई बी बंदा ऐ, जां जेह्दे कन्नै कोई चीजां जेह्ड़ियां घटा करदियां न, ते उसलै गै जीने दा मजा ऐ। ते मिगी लगदा उसलै गै सारियां स्कीमां, चाहे बेटी पढ़ाओ, चाहे बेटी बचाओ ऐ, जां कुछ बी, कुसै बी तरीके दियां स्कीमां न, ओह् उसलै गै कामयाब होई सकदियां। इʼयां ते मजाक गै बनियै रेही जाग सारा किश। बिल्कुल, लेकिन वाकई लग्गा दा कि कुछ टैबूज हल्ले बी हैन। बिल्कुल, बड़े सारे टैबूज। जिʼयां तुसें गी में बोलेआ कि जिʼयां इक बस्सें च सीट दी गै गल्ल लेई लैओ, फिर ओह्दे बाद कुड़ियें दी पढ़ाई लखाई दी गै गल्ल लेई लैओ। जिʼयां इक निक्का हारा इक होर, जिसलै मां-प्यो सोचदे कि कुड़ी जेह्ड़ी ऐ, अपनी मर्जी कन्नै अपने बर दा चुनाऽ करदी ऐ, बड़ियां सारियां कुड़ियां मेरे कन्नै डिस्कस करदियां कि मैम, ऐसा क्यों होंदा कि जिसलै अपने बर दा चुनाऽ करदी ऐ, उसी गलत समझेआ जंदा ऐ। भाई, तुसी अपना पुरातन समें दिक्खो ना, उसलै स्वयंवर रचे जंदे हे, कुड़ी गी ओह्दा बर चुनने दी पूरी दित्ती जंदी ही कि तू जेह्दे कन्नै तेरा मन ऐ जिंदगी बिताने दा, तू बिताई सकनी ऐ। ते फिर अज्ज ओह् इक सारें कोला बड्डा टैबू क्यों ऐ? सारें कोला बड्डा टैबू गै इʼयै, क्यों? भाई, तुसें बी ते ब्याह करना कुड़ी दा, जेह्ड़ा ब्याह ऐ, ओह् कुड़ी बी अपनी मर्जी ने करना चांह्दी ऐ, तुसें गी ओह्दा साथ देना चाहिदा। और कुड़ियें गी बी जेह्ड़ा ऐ, अपने बर दा चुनाऽ अपने मां-प्यो दी सोच दे मताबक गै करना चाहिदा, क्योंकि मां-प्यो पैह्लें केह् दिखदे न कि मुड़ा अपनी जाति दा होऐ, दूआ केह् दिखदे न कि मुड़े दी जेह्ड़ी नौकरी होऐ, त्रीया केह् दिखदे न कि तुसें गी खलाई-पलाइयै थुआढ़े प्यार करने आह्ला होऐ, और अच्छा थुआढ़ा जेह्ड़ा मान-सम्मान देऐ। अगर तुसी बी त्रै चीजां अपना बर दा चुनाऽ करने होई अपने दमाग च रखगियां, ते मिगी निं लगदा थुआढ़े मां-प्यो गी बी कुसै किस्म दा एतराज होग। बिल्कुल, और मिगी लगदा कि बेटियां बोझ निं हैन, इक जिम्मेवारी जरूर होई सकदी पेरेंट्स आस्तै, लेकिन बोझ निं ऐ बिल्कुल बी। बेटियां अगर जिम्मेवारी न ते बेटे बी बराबर दी जिम्मेवारी न। अजकल ते बेटे ते मती जिम्मेदारी न। क्यों? जिन्ना साढ़े समाज च नशा बधा करदा ऐ, जिन्ना साढ़े समाज खोखला होआ करदा ऐ, इक मां-प्यो जिसलै बेटी ब्याहंदे न, टिबड़ा ते मलांदे न, पर मां-प्यो गी चाहिदा मुड़े दा टैस्ट बी कराई लैन। कि मुड़ा सर्वाइव किन्नी देर करग? एह् चुटकियां, एह् तमाकू, एह् नशे, ओह् ड्रग्स बगैरा किन्नी-किन्नी चीजें च इन्वाल्व ऐ। सिर्फ घर कोठियां दिक्खियै अपनियां कुड़ियां बेची निं ओड़न, क्योंकि इʼयै देइयां कुड़ियां जेह्ड़ियां सिर्फ मुड़े दा घर, मुड़े दी जायदाद, मुड़े दी नौकरी दिक्खियै ब्याही दित्तियां जंदियां ना, ओह् कुड़ियां ब्याहियां निं जंदियां, ओह् कुड़ियां बेचियां जंदियां न। कुड़ियां बेचियां निं जानियां चाहिदियां। कुड़ियां ब्याहियां जानियां चाहिदियां, पर ब्याहने आस्तै अज्ज जरूरत ऐ टिबड़ा मलाने दे कन्नै-कन्नै मुड़े दा बी मैडिकल टैस्ट कराओ ते कुड़ी दा बी मैडिकल टैस्ट कराओ। क्या एह् इस बंधन च सक्सैसफुल होई सकदे न जां अद्ध दरेडे गै एह् मुक्कने आह्ले न? केह् संदेश रौह्ग तमाम बेटियें गी, तमाम महिलाएं गी अज्ज दे इस खास ध्याड़े पर? और शायद केई सारी चीजें कोला बी ओह् जेह्ड़े तुहानू दिक्खा दे कोला इंस्पायर बी होङन, केह् आखना चांह्दे ओ? में ते उʼनेंगी, बच्चियें गी, जेह्ड़ियां मेरियां निक्कियां भैनां न जां मेरियां जेह्ड़ियां बड्डियां भैनां न जां होर बी जेह्ड़ियां बड्डियां साढ़े गुरुजन जेह्ड़ियां मेरियां न, सारी इक महिला गी इक्कै अर्ज करङ कि उठ, खड़ो, बौह् नेईं, समां बौह्ने दा निं ऐ, समां अग्गें चलने दा ऐ, समां लगातार चलने दा ऐ, अग्गें बधने दा ऐ। कन्नै गै पुरशें गी इक निक्का देआ सनेहा देङ कि तुसी महिला गी अपने प्यार कन्नै रक्खो, हिरख कन्नै रक्खो, इज्जत देओ, मान देओ, सम्मान देओ। महिला थुआढ़े प्यार दी भुक्खी होई सकदी ऐ, लेकिन थुआढ़े पैसे दी उसी कोई भुक्ख निं होंदी, और दूई-त्री चीज दी उसी कोई बी, कुसै बी चीज दी जेह्ड़ी लोड़ निं होंदी ऐ। ते मां-प्यो गी इक सनेहा देङ कि अपने जागत ते कुड़ी दोनें दी परवरिश इस चाल्ली करन कि कल्ले च जिसलै मुड़ा कुड़ी दी मदद करै, जां जागत जेह्ड़ा ऐ, अपनी लाड़ी कन्नै हत्थ बटा, ते तुसेंगी जेह्ड़ा ऐ ओह् भार जां ओपरा जन सेही निं होऐ, बराबर गै सेही होऐ। बराबरता जित्थै होग, उत्थै लड़ाई गै निं होंदी। बराबर दी बंड होनी चाहिदी। लेकिन इक गल्ल मिगी होर याद आई। अज्ज तुस दिखदे ओ ना कि कुड़ियां लेट घर आन ते पेरेंट्स आखदे, "तुस कुत्थै गेदे हे?" लेकिन क्या एह् चीजां हाल्ली बी सानूं फेस करने पौंदियां? अज्ज वक्त बदली गेदा ऐ, महिला जानदी ऐ कि में फेस किʼयां करना हर इक सिचुएशन गी, और अज्ज सशक्त ऐ हर सिचुएशन गी फेस करने आस्तै। लेकिन ओह्दे बाद बी मुड़ा अगर लेट आवै ते कोई दिक्कत निं ऐ, लेकिन कुड़ी गी लेट आवै ते दिक्कत गै दिक्कत होई जंदी ऐ। ओह्दा कारण सिर्फ निक्का हारा ऐ, ऐसा निं ऐ। अजकल मां-प्यो मते जागरूक होई चुके दे न। मुड़ा अगर लेट घर आंदा, ओह् उसी बी पुछदे न, पर मुड़ा अग्गों अक्खां दस्सी ओड़दा, मां-प्यो शांत होई जंदे न। कुड़ी अग्गों अक्खां निं दसदियां ते उसी परतियै-परतियै पुच्छेआ जंदा ऐ। ओह्दा इक कंसर्न एह् बी ऐ कि ओह् ओह्दे प्रति सोह्गे रौंह्दे न कि साढ़ी बच्ची ने जाइयै ते अग्गें-पिच्छें हालात दिखदे न कि गलत होआ करदा ऐ। और इक चीज होर में इस चैनल दे माध्यम कन्नै आखना चाह्ङ, जिʼयां कुसै कुड़ी कन्नै गलत होंदा ऐ, ओह्दा मसलन रेप गै होई जा, अगर कुछ होई जंदा ऐ, ते आखदे कि कुड़ी दी इज्जत लटोई गेई। भाई, कुड़ी दी किʼयां लटोई गेई? ओह् ते मुड़े दी इज्जत लटोई ना। कुड़ी किʼयां बर्बाद? कुड़ी ते बर्बाद होई गेई सारी उम्र आस्तै, लेकिन इज्जत मुड़े दी लटोई ऐ, जिन्नै ओह्दी बर्बादी कीती ऐ। और उसी कुड़ी गी इक, केह् बोलदे कि बक्खरा उंगली दा इक जरिया बनाइयै ओह् बार-बार जेह्ड़ा ऐ उसी कोसेआ जंदा ऐ। एह् चीजां साढ़ी सोच गी, सानू गै सोच बदलने दी जरूरत ऐ, साढ़े समाज गी गै अपनी सोच बदलने दी जरूरत ऐ। असेंगी गै इक किट्ठ होइयै खड़ोने दी जरूरत ऐ, क्योंकि जिसलै कुसै कन्नै माड़ी होंदी ऐ, अस आखने आं, "कोई गल्ल निं, असें अपने बच्चे डराइयै रक्खने, साढ़े कन्नै कल्ले गी इʼयां निं होई जा।" लेकिन जिसलै कुसै साढ़े समाज च इʼयै दा कोई मसला होंदा ऐ, गलत होंदा ऐ, क्योंकि साढ़े जम्मू च एह् इʼयै दी चीजां नेईं हियां। हून तुसी दिक्खा करदे ओ, आए दिन कुतै ना कुतै, कुसै ना कुसै बच्ची कन्नै इʼयै दे दुष्कर्म होआ करदे न, गलत चीजां होआ करदियां न। लेकिन साढ़ी सिर्फ सहानुभूति थल्लै ओह् लिखियै, सैड इमोजी भेजियै जां वैरी बैड लिखियै उन्ने तक गै सीमत होई जंदी ऐ। वास्तव च ते अग्गें ते कोई बी निं आंदा, अग्गें कोई निं आंदा। बिल्कुल, काफी दुरुस्त तुसें गल्लां कीतियां और अच्छा लग्गेआ कि तुसें अपनी, एह् आखी लैओ कि दिल दा बुआल बी होंदा ऐ। और मिगी लगदा कि कुछ टैबूज हल्ले हैन, लेकिन वाकई कम्म करने दी काफी ज्यादा जरूरत ऐ, भामें ओह् सोशली अस दिखचै जां फिर सरकार दे एंड उप्पर दिखचै। बिल्कुल, बिल्कुल कम्म करने दी जरूरत ऐ। सरकार ने आंगनवाड़ी वर्कर कोला लेइयै उप्पर तक हर इक पायदान बनाए दे न, जित्थै महिला सुरक्षित रौह्न, महिला गी प्रॉपर खाने गी थ्होऐ, ओह् हर तरीके कन्नै जेह्ड़ा ऐ अपना गुजर बसर करी सकन और इक अच्छी तौर तरीके ने सामने आन। जिʼयां तुसी मसलन पैह्ले दिखदे हे कि महिला जेह्ड़ी ही ओह् अपनी शारीरिक शोशण दा ते शकार होंदी गै ही, लेकिन स्वस्थ दे तौर पर जिसलै असी दिक्खने आं कि अद्धी कोला मती महिला जेह्ड़ियां अस्पतालें तगर गै नेईं पुजदियां हां, लेकिन अज्ज सरकार ने अपनी तरफा हर इक इंतजाम कीते दा ऐ। पर उʼनें इंतजाम ते कीते दे न, पर उसी ग्राउंड लेवल तक लेआना ओह् साढ़ी गै जिम्मेवारी ऐ, होर कुसै दी जिम्मेवारी निं ऐ। ओह् साढ़े लोकें दी गै जिम्मेवारी ऐ। जिन्ने चिर अस लोक एह्दे पर कम्म निं करगे, अस लोक इʼनें चीजें गी सामनै नेईं लेई आगे, मिगी निं लगदा कि एह् कम्म जेह्ड़े ऐ ओह् चली सकङन। इसी चलाने दी मती जरूरत ऐ। मती जरूरत ऐ। बिल्कुल गंगा मैम, तुसें अपना इक कीमती वक्त दित्ता ऐ, थुआढ़ा बहुत बहुत धन्यवाद। और इक बार फिर थुहानू बी वुमेन्स डे दियां बहुत बहुत शुभकामनां। शुक्रिया सर, शुक्रिया। तो एह् हे साढ़े कन्नै प्रोफेसर गंगा शर्मा होर, जिनें विस्तार च गल्ल कीती अज्ज इंटरनेशनल वुमेन्स डे उप्पर। लेकिन इस दिन गी, इक्कै दिन गी असें लेइयै निं चलना चाहिदा। महिलाएं दा मान सम्मान करो, इज्जत करो नारी शक्ति दी। और पुरुषें दी बी अगर गल्ल करचै ते ओह् बी मान सम्मान जेह्ड़ा उʼनें बी मिला दा ऐ। यानी अज्ज जेंडर इक्वालिटी दी जिसलै अस गल्ल करा दे, अज्ज महिलाएं गी बी बराबर अग्गें आने दा मौका मिला दा, महिलाएं बी अग्गें जेह्ड़ियां बधा दियां, हर अच्छी क्षेत्र च, हर फील्ड च अग्गें जा दियां। और अज्ज वक्त बदली गेदा ऐ, पराना वक्त अगर दिखचै ते ओह् कुतै ना कुतै हून काउंटर होआ दा ऐ, लेकिन अज्ज बी कुतै ना कुतै टैबू जरूर लब्भा दे न। एह्दे उप्पर अगर कम्म कीता जाए ते शायद महिला होर ज्यादा सशक्त होग। महिलाएं दी गल्ल करचै ते सशक्तिकरण लगातार होआ दा ऐ। अज्ज तुस दिक्खी लैओ, संसद दी में गल्ल करा दा हा, संसद च अज्ज महिलाएं दी किन्नी भागीदारी ऐ, यानी हर कुतै भागीदारी महिलाएं दी दिक्खने गी मिला दी ऐ। लेकिन ओह् पराना जमाना होई गेदा ऐ। अज्ज बी कुछ चीजां जेह्ड़ियां अस दिक्खने आं कि महिलाएं दे उप्पर अत्याचार होआ दा ऐ, महिलाएं गी जेह्ड़ा, बड़ियां सारियां चीजां न, में हून आखना निं चांह्दा, लेकिन अज्ज वक्त ऐ कि महिला होर अग्गें बधन। अस सरकार गी बी एह् संदेश देगे, तमाम सोसाइटी गी भी एक मैसेज देगे कि महिलाएं दी इज्जत करो, मान सम्मान करो। लेकिन वाकई साढ़ा देश बदला दा ऐ, महिला सशक्तिकरण असेंगी दिक्खने गी मिला दा ऐ और महिलाएं दी भागीदारी जेह्ड़ी ऐ पुरुशें दे कन्नै बराबर दिक्खने गी मिला दी ऐ। इस करी महिला दिवस दियां इक बार फिर तुहानू सारें गी मतियां मतियां मुबारखां, शुभकामनाएं। और अज्ज इक दिन नहीं, बल्कि हर दिन, हर वक्त जेह्ड़ा ऐ ओह् डेडिकेट करो महिलाएं गी, क्योंकि घर च बेटी ऐ, भैन ऐ, माँ ऐ, उसी इक दोस्त दे नजरिए कन्नै भी दिक्खो। और कुतै ना कुतै कई सारी प्रॉब्लम्स, कई सारी दिक्कतां जिसलै तुस फेस करदे हो, तो तुहानू उसलै माँ जरूर चेता आंदी ऐ, भैन जरूर चेता आंदी ऐ, ते लाड़ी भी जरूर चेता आंदी ऐ। इस करी तुस कुतै ना कुतै ऐसियां गल्लां अपने उंʼदे दोस्तें कन्नै शेयर करदे ओ, ओह् एह् बी दोस्त ऐ थुआढ़ी। इस करी महिलाएं गी इज्जत देओ, मान सम्मान देओ। इक बार फिर सारे दर्शकें गी महिला दिवस दियां बहुत बहुत शुभकामनाएं। फिलहाल आस्तै ऋषि खजूरिया, जेके मीडिया लेई।